لا تجزعن من الحياة. Масала, дирцуси гӀягӀниси ути, ящикизи ахъу жагали гӀяхӀбай къатли бихили, уди хӀерадли, гӀяхӀвали хӀекеси къацра, гӀяхӀ уддикибси ут. Хъулирину ящик каргбариб, удла къат пайда агар. Нула удзи зарази урши гӀяхӀла гӀяйиб бурехӀебарили, залим сай адам. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагь истазакъ, рахман Аллагь нушала. Иштаги халкьла къаршитара нигӀматули Аллагь истазакъ. Гьади нушала чумила халкьа дарили, чумила дарсурти сари. Вачала хӀякьлизи. Вачар, их адамла дунъяли кали, сунеза кахӀевиркуй ца кьяли саби. Рахла дикира хӀятта сунела музва эслана, вархбасуни саби дунъялизир ахирати талихӀ веслана. Гьанна нушала дила ГӀумар радияллагьу гӀянгьу гъай хъумарти пайда гӀебрар. АхӀ укӀули сайри, закӀ урзуян вари, мургьенира арцнира. Динарти, динарти, дирхӀямти урзуян закӀ. Левла гӀявли, ахатӀа закки дашахъес гӀягӀни, Аллагьни гьуни бихибил динарти, дирхӀямтира. Ахтис вачар гӀягӀни саби, яра санигӀят гӀягӀни сабарес, се валера хӀянки барес гьанса. ХӀянки бирубали, а хӀянкилизи сегъуни сани бусун адам, сунела бусун узиличил лерилра халирти условия леру, гӀяхӀмал дяхӀсанти ихсаннила гӀяхӀдеш барес ури тяхӀяр лебу, ахаби хӀясани гӀядлу лебу? Ил гьанна дехӀли исанза гьачамар. Гьанбикибти гьан, гьар усягӀят, усягӀят нуша ца-ца хъулати зарулти дурли адамтала духӀна устайли али усягӀят, гӀямар се букӀар? Устайвес гӀямар уи, сенкӀун вягӀда вегӀли. Или вали ихунти хӀял керва. ЦацабехӀти адамтала хӀера, лебсар цанутен. ЦацабехӀти адамтала точно сунела замайки, их сунела училки вакӀадли бирисра дила узи гьала гьанкин, ахӀен бали дикаев мамирден. Ва икеса виша дахъаси, урга душила сабир бурсевли кала, гӀямбар есла ана букӀуй ана, урга хъузбул ца дяваран бирусу цацабехӀти адамтала. Ура, ура. Вархьли узули, ватти сунела училище вархьли узули, училище сунела бихӀясан сабахъин. Ихе бихӀри бихӀти адамтулерли вари, леса саунтан. Амма ца-ца бихӀти адамтули инжити барили, ихара ваят агъайукар, ишара ваят агъайукар, вархьли бури хӀябур ахъ сунела учила замана. ГӀелакабашули инжити булгути ихунтарли вари. Или вари хӀябали, ихунти хасиятуни ихти дузахъсана саби. Дигала санигӀятла Аллагь вахъаб, дигаки дигали вахъаб, усун адамтачи узуй замана вархли узис ваясна. ХӀябали нушала шурутун дурили, ахала десаанати вачала, вачала лирила журала секӀал дурхӀяддури нушани, масала, ца журала иксабри, Аллагь дебетахъуки нушала, рахли лирсахъи вачуртала дурали, масала, салон вачарили. Риба сунези варх кесил. ХӀушани балади, хӀял хъула хӀярамдеша се азав риба. Риба сунези варх биркуй журала лев вачар. Договор тахти урга дирти адамтала. ГӀур вачар леб гьайра шарикат лели кум хабуле. КӀел адам бузули, бахъал адамтули бузули. Ца-ца дяхӀти мусизи кӀел адам, бахъал адам бузес асубурти мусинара лер. Аха шерик були, аха чула цалича ца бузути. Ца-ца дяхӀти мусинара гьанна шерикият пайда бархьабути. Ахъли лерилра далули, ясаниса. Сери шариатлизи кевахъиб тазир. Ахъли гӀямал сунела гӀядлу бихӀули бали укӀар адамни. ГӀядлу бихӀули алака, се урара? ГӀядлу ахала вархьдеш бихӀули вали, ахъ адам урар, ерсили. Ахираттазила валлагь, къизи кнагь малцудехӀ, ихъунти гӀязабтази, валлагьунизи хӀейки ерсили, гӀядлу бихӀи адам. Амма ихсан букӀар, гьайра ахъуб дополнительный гӀядлула дурара гӀяхӀдешунирли сай. Сунени лугухӀели, масала, се балера секӀал имцӀали лугули сай. Сунени исухӀели бара-бара камбаралра, гьаки гьимиргули ахӀена. Валтули сай. Сунени гьайра гьал гӀяхӀдешуни ирули сай. Ихъунти ихсанти гӀяхӀтили ца гьай журала секӀал сай. Ихсан бирули вали рахли адамли, гьанна иша нушала пример тираларни хьунас, или вали ихсан бирули вали, ихин се биру, даражун лаг арахъу. Валлагь, къизики ирцили уй, колни гӀядлу бира гӀяхӀдикьариби саби. Балагьунизи хӀекил колни, даражунизи лаг-лаг арахъни, вообще декӀари сала саба. Хавали, ури хунси утли лертас. Нушала гӀибадатунал духӀни ахӀентира, гӀибадатлизи ахӀеннила ихара даража лаг-лаг арахъуй. Рахли бархьли жагали узули. فكل ما гьарил укӀар, يستضر به المعامل, хӀянчи бири адам заразиркули вале. ХӀянчи бирти адамтули, масала, бирцуси, иси вале, царал санигӀятуни дураси дика, царал тера лер гахъа, улехина ца примерлис, хӀянчи бирти адамтули ца бирцанра, ца исанра, масала, вачализи. Ле вали, дигали бирцан вахъа, вахъ дигали исан вахъа. КӀелра зарайзи хӀебикесла гьанна саби шаригӀятни чебиахъули. Амма ахътизикун цали зарал бурули вале, кидил вале, ца сторонани вайтӀа узули, ахъи зарал бурахъуса. Масала, бирцуси, ахъни секӀути, ящикизи ахъу жагали, гӀяхӀбай къатли бихьили, уди хӀерадли, гӀяхӀвали хӀекеси къатса, ахъ уди хӀибси ута. Или ваявли, аха уже цабала. Хъулирни ящик каргбариб, удла къатбай дагар. Или ца сторона балагьизикиб гьа. Вали ихӀял ихӀе узале, ихӀи сабкӀа зулму букӀар. Залим сай ахъ адам. Хъулгъуна жагай сторона чебаахъиб халкьтила, хӀер али, удла сторонази цаде балагьунлира гьа. Вай, ил саал ахъ адам, сунела узи зарази урши, ахла гӀяйиб бури хӀебарили, залим сай ахъ адам. ГӀевгӀели ихмела зарайзи хӀейкеслан бесван дакӀалра сторона, си саби ихила общий правила ибхӀели, ихила общий правила сабкӀар: «أن لا يحب لأخيه إلا ما يحب لنفسه». Сунес були дигуй гьикӀан, сунела узилис були хӀейгахъни. Сунес були дигахъу, хӀела узилис були дигахъи. Вот их са общий правила. Ишинира хӀебиру ишила гьуна сторона зарал, ишинира пайда бур хӀебиру ишила гьуна сторона зарази ушаси секӀал, ахъука къалпарли, гъудур-гъудур барили, хуйки ушила, ирва хъули хӀерин хӀерали, пашман ва. Их ибеси се абаз, бар хӀебарес, их бархьдеш саби. Рахли барали, зулму саб. Гьанна ихили баизи, лабан, ца севан секӀал укӀар, таркус санай, гап хӀебукӀисан секӀал. ЯгӀни бирцуси секӀайки гап укӀул, гап укӀул. إن وصف السلعة рахли сунела бирцуси гӀялалжа, се биалра сай бирцуси секӀал, ахъла сипатун дурали укӀар ахъизи. ليس فيها ахъмала дугакарта чула сипатун гъай укӀали, ва ихраса, бишраса гапири, فهو كذب къяна бурукӀар. فإن قبل فهو تلبيس, рахли ахӀен ахъ къянбе дурнили кебла жагабарили, ахъулра сабра кьабулбарикили асал ахӀен ахъ, ихбара талбис гъудурбарили, зулмубарили, къянбера дурар. Илала секӀал гъудурбарни цабала, зулмубарни кӀелала, къянбени гъайикӀни хӀябалвала. ХӀябалвала хӀезиркур хӀадам. Агарти сипатун дурал ахӀен. وإن لم يقبل فهو كذب, рахли ахъ васхӀесалра, ахъ васхӀесал декӀарбикиб кӀелра. Селабай, къянбе дурал тамаду. Ва къайгъи, къянбе тамаду, тамадурти къянбе сарахъи. Я малайкун къянбе дурахъу. Хебес бур. Васал хӀясиб декӀарбикиб къянбе сар. Арих, فهو كذب وإسقاط مروءة сунела адамдешра кадикни сар. Гьанбирни хӀуй адамла, гьанна нушани гӀяхӀти вахтар дирхӀедирули, гьанна нуша азир дусти кизамана, ахила гьадила, гьадила гӀяхӀти адамтани мурталра къайгъибиркур сунела кьаркьа, сунела хӀурмат биэс. ГӀяхӀти сунела кьабил були, адамти були, гӀяхӀял халкь къайгъиличил сунела хӀурмат, кьаркьа, хӀурмат, адамдеш, ихъди гӀятибариб вархти. Се були хӀяна ахӀен сунела хӀурмат кабиркуци, ути хӀедир, гъай хӀедириб, бири хӀебириб, бири хӀянчилизи хӀебириб, дирути гъайзи дир хӀедириб, рахтин хӀурмат кабиркахъуси. Или валя, адамла адамдеш кадикахъили дура, къянбера дурили дура ца, адамдеш кадикни кӀел. Рахли ахъили гап алдарали ахъ секӀайзи, их декӀарбикили, советский декӀарбикили, хӀяли ахъти затӀара осхӀесал декӀарбикалра, ахъти гӀягӀнигарти гъай дура. ДекӀарбикиб ахъти, сел-сел ахъти гӀягӀнианти гъай. Ахъти дарибти гапала гӀягӀни дарибти гъай алахълила, малайкун лукӀуцара ахъти, гӀягӀнианти гъай. ХӀяли, яра ил дахъал гӀягӀнихӀенти гъай дархӀядарили, ил гӀяхӀял мурхьли га илди. ГӀяхӀял мурхьли са нушала дин. Нушала динзи гӀяхӀял мурхьли Аллагьни баяндариб секӀулти хӀедурли, гӀяхӀти баян хӀедурдиэс дуртира вай нуша. Нуша гьанна гӀямала гӀяхӀ баянбиранд. А баянбира шаригӀят бихьили Аллагь сай. Аллагь шаргӀ сай, шаргӀ бихьибил Аллагьни сай. Ихавали Аллагь ТагӀала Кьуръайзи укуси: بسم الله الرحمن الرحيم, «ما يلفظ من قول», ца гъай хӀебиру адамла дерхӀни, «إلا لديه», сунела мякьлав лейкан, «رقيب عتيد». ГӀяхӀял цӀакьли гьар сунни дарибси секӀал ибил. ХӀятта нушала гӀякьидала тавтуртази бегӀла изизиван, илла сахъиван, илла жи, ихтидар гьалугулра. Или бархӀебали, ури ихъуки вайнира ахра лертаса. Ахтирил уцан ша. Амма сунези гап балла ибхӀели, ахӀен, бурес асубирар, ахила масала, сунела гьанна дунъяличи, масала, се-дигар техника леб. Ах техникази царал кахъи техника сара, гӀяхӀли узуйтар балхӀебал ца ойси адам. Ойси адам гьам-гьам хӀевахъес багьандан, ва хӀера, их шин субтири матур саби шукуян ца примерлис. Валлагь, бихьибхӀели камил къатӀла шин, хуснула бихьибни итивни ана камил къатӀла секра шин субтиру. Вара ихуна сунала возможность леби матур саби шбукуяна, ну, сунала ах гап бар, за, гъайбикес леб, ах лерте секӀал дурили, ахни балхӀебални ванда. Ойси адамни ах секӀал балхӀебал. Леба ахизи баян барес леб. ولا يحلف أبدا, укӀар, абад укӀар, сени хъаминухӀи сагара. فإنه إن كان كاذبا, рахла къянала хабарли укӀар, их укӀар يمين الغموس или, шаригӀятлизи гӀяхӀял декӀил хӀукму саби ихуна къянал хабарни. فهو من الكبائر, укӀар, хулати гунагьунази хӀисаб буриси ал саби. Ца хӀядисли букӀар, хӀябал къатӀла категорияла адамтули букӀар, لا ينظر الله, чуки хӀерхӀевкӀути букӀар. ХӀерхӀевкӀути бихӀял чула хӀурматличил, ихунти журал категорияла адамтулики хӀурматличил хӀерхӀевкӀар Аллагь. Ила вали ихунти адамтули букӀар. إليهم يوم القيامة, кьиямала бари. عتل مستكبر букӀар, сунела гӀяхӀял хулаудешни кьабул агалвуцили, секӀал кьабул агалвурцути, дигара адамтала кьабул агалвурцухӀели, дигара ихуна бархьи секӀал гъайбархӀя, бархьи секӀал кьабул хӀебаралвурцу. Вот ихуна хуладеш вар, ихуна адамике, ихила хӀурмат дикили хӀерхӀевкӀар Аллагь. КӀиэсван категория — ومنان بعطيته, сунни гиби секӀал дяхӀлабирхъан. Ва ца садакьа бариб, ира ца секӀал бедиб, ва ца хьуна момент вакӀибхӀели, дурили дархаиб. Нуни икӀи барили гьанивяхӀ, нуни шивра ихти гӀяхӀдешуни дарицун вяхӀтил. Ва дяхӀлаби кьасли вилани, яни вариб секӀал бетахъбикиб яйзакан, хъумарту. Тон вагьлан, ва гьамбушни вилани хӀил. Рахла сунни Аллагь багьандан ахвали бариб, ила валан малайкун нах арвухи сунела. Заки арвухи вахъ сунела гӀямал. Тамам, заки арвухи гӀямал хъумарту уже. Вот ихъес вахъти адамтуни гӀямру дарибти. Ва нуни гиби совет, нуни хӀенри, нуни кевер, нуни. Ихти уши кидахъес хаситуни гӀян. Пайда хӀядут хаситуни сархни. КӀиэсигъуна ихуна журала категория сабур. ХӀябэсигъуна Кьуръан иш нушала иша ваччализи вакӀил, منفق سلعته, сунела вирцуси секӀал верхахъули сай, верхахъес хӀянки вирули сай, بيمينه, хъямин угьули. Ила вара ихра Аллагьни кьиямала бари сунеке сунела хӀурматчил, хӀурматбарили хӀерхӀевкӀути адамтулизикая. Гьанна саясигъуна гапхӀейкӀес гӀясавиубли бадабтаван сачихъи. КӀиэсигъуна укӀар, أن يظهر جميع عيوب المبيع, сунени бирцуси секӀа лила гӀяйибуни дакӀударили, ахъли дурес гӀясавяхъ ойси адамзи. جليها ахъука лерти гӀяйибунира وخفيها духӀника лерти гӀяйибунира. ومهما أظهر أحسن وجهي الثوب, ца примерис бурулес я нушаб, рахла ца халтӀи бирцуй замана, жагайгъуна кьяли гьадибуцили, гӀяри ишгъуна саби ишдили гьадибуцили ахӀени, وأخفى الثاني, ихилгъуна кьяли дигӀянбарили кехӀебаахъес кьасбарили ихъебарали, كان غاشا укӀар, гъишубарили адам сай укӀара. Гъишуси саби мошенничество. Мошенник букӀар нуша гьадатали, урус хӀяли. Урус хӀяли. Мошенничество саби. وفي الحديث лебкӀар, لما بايع جرير, Жарир букӀуй асхӀябни букӀар, Аллагь разиахъа сунеки, идбагичил саби вягӀда бариб букӀар, اشترط النصح لكل مسلم, ихини букӀар, ах сунела органику гъай лера хӀядис дакӀибти, ахни идбагничил саби дарибти вягӀятуртази, ахтил духӀни ца сабри букӀар, гьар бусурман адамис нуни бархьли ахизи насихӀят буриса. Ихъ кьабласи билугур Жарир букӀуй асхӀябни, Аллагь разивахъаб суникен. Гьар бусун насихӀят бурисуни. А бархьли жагали, ах ири ахӀеслан, ихъ гъай усуни или, ихъ кьабаси билугур. يد الله, Аллагьла ихни укӀар, على الشريكين, ахти кӀелра кум хабул бузути адамтула балар ахти жагали Аллагьни бихӀе укӀар, ما لم يتخاونا, цали цани, гӀягӀнуни гьанна иш их варили гьуйки уршис. ГӀягӀнуни иш их варили гӀяварес урусра или, ихунти цалаца духӀна дуцибтачал, цани ца ил ахӀеварили, ца ца хиянат хӀевар леб ца дайни, Аллагьла бихӀнес буралку ахти жагали, гьамадли, ваздили. ولن يتيسر ذلك, гьанна или були хӀябали, илди хӀял ихъунти, нуша дурсихӀедубти секӀулти, илди хасиятуни, хӀял мурхьли, хулал Аллагь разикахъути гӀямалтали илди, илгъуна даражаличи ваэси сен урара гьанна? Нушаб илгъуна даражаличи даэсман, илди хӀянки дарес вайтӀ убур се ва кьаркьа? Гьанзен саби ила кьаркьа, илди хӀянки кьаркуй или, хьарбиа далашуни укӀар. Гьанна кӀел хӀянки, кӀел секӀал далес анса. Ихъун даража кӀел гӀясмандан кӀел секӀал далес анса. Саясун секӀал, أن تلبيسه وترويجه, сунни ахберхахъес багьандан дарибти гӀямалла секӀулти дурли, яра къанала хабарли дурли, ихунти секӀулти дирни укӀар, суннила ризкьи абад ахини, суннила ризкьи имцӀабарахъу. بل يمحق بركته, баракат арахъу. Кебаэс ахъукан, къанали даралра, се даралра, кебаэс, масала, 100 къуруш абици, яра 1000 къуруш, 1000 къуруш, конечно. Улехина, ахӀехӀели сабяхӀси хьарбаибил. ХӀед 1000 къуруш баракат лебил дигахъаду, 1000 къуруш баракат агар дигахъаду? АхӀи баракат леб агар, ахӀи кагъат кахъбил урянчи. Кагъат 1000 къурушла сабяхӀ. Амма хӀела ризкьи хӀела селизекка, вачарлизекка баракат балахъа урла. Хиянатчил узи адамла ахъу киван 1000 къуруш сабяхӀ. Улехина рахли жагали узул барибли 1000 къуруш, ахила ахъубел кагара, улехина ахила азирнали имцӀи баракатчил сабяхӀ. Их секӀал баладли, яни, ихуни гӀилму багьадли, ихти гьади дурибти секӀулти дарес хӀятамад бурагуси. Саясун ихсаб. КӀиэсун секӀал кӀар, أن ربح الآخرة, хӀела ахиратла вачар, ахала хайр укӀар, خير, гӀяхӀбай секӀал من ربح الدنيا, дунъяла хайрли кеман. Ила вала хӀявла хӀуни хӀези ихъуна багьни лебали. Дунъяла хайрли кеман нам дила ахиратла хайр гӀяхӀбай саби. И пикри лебали гьала, ихти къямбала къямби, вягӀди жура-журала адамтуни дирти саби, бурсихӀявти адамтуни дирти ихти мошенничествоби, ихти се утик ирси самат бурати узи. Цаэсилгъуна, хӀуни багьес гӀягӀни саби, хӀела баракат аран дахъли вайтӀ узадли, ихуни багьни лебали хӀу вайтахъусни аргъахъят. КӀиэсилгъуна секӀал хӀуни багьес гӀягӀни, ахиратла хайр хӀед гӀяхӀбайса дунъяла хайрли кеман. Рахли их секӀал хӀела уркӀилизи лебали, их баладли хӀуни, хӀу ихунти мошенничествоби, ихунти къямбела секӀултани ухӀевхӀули, хӀела кьаркьа чарбарес гьамадбурхӀяту узи. Ца хӀядис леб кӀар. من, чевлира укӀар Идбаг саллаллаху алейхи ва саллям, قال, сунни ла иляха иллаллах или, مخلصا, халисла ум ули, и халжизи ари адам сай укӀар. Ихи вегӀла Аллагь Расул саллаллаху алейхи ва саллям хьарбаи кӀар, وما إخلاصه? Яни, хӀуни адди, ла иляха иллаллах, ахъука, ла иляха хӀярпуни чедигару гъай. Аллагь илла илла вегӀли ам ула дигай, яни, си саби мягӀна? ХӀера, Аллагь Расулла хӀязир хьарбаиб. Си саби ам ули ибил мягӀна? Илла вала хӀябала, ихай иб Идбагни саллаллаху алейхи ва саллям, ихила мягӀна саби, قال иб, أن يحرزه عما حرم الله. ХӀела ла иляха иллаллах иб калмалики дебали буля буркӀи, хӀела уркӀи бихӀяд хӀуни, их ла иляха иб калма бихӀяд хӀуни селизакан Аллагьни хӀярамбируси. Ихса гьамуй. Гьамуй ла иляха иллаллахра бурра адамла. Амма ла иляха иллаллах ахъуку хӀерфес сари, гьанбикибтаниру. ХӀярамси, мягӀна агар, хӀярамси касуна, гьайла вал хӀяра, хӀярамси кайзи кун ла иляха иллаллах бихӀядли, хӀяла сари гьалжи деркуй. ХӀерхӀе бура Аллагьла Расул саллаллаху алейхи ва саллям. الغش, их гьанна нуша дукӀуй, их мошенничество букӀуси секӀал, их хӀярамси секӀал сабкьа, في البيوع, вачуртизи, والصناعة, санигӀят бирхӀели. Ва бариб ца тёплый пол букӀуяна, ца пример укӀуйрину. Ца ихъун жула се бара секӀал бариб, ва хъая, ук царала сая. Бариб гьанки, ахил ахъ сунела краник, ца пример укӀуйрину. Краник барили ахъ сунела жагали бизахъули. Нахъни хеслан барили жагали барши уйри, цара ам бизахъу баршили. Ца дусни биури, ахни, я ца замана, яра ахила жагали, деб бариба, чахва куна. Яра ахъуку тёплый пол биризан, ца примерлис. Ала ца де хунте дарес анта сунал, барес анта, хабарин, уйета бариб. Ахъуку цементнери се баккибси, гьалабариб саби. Ца замана удикла дехӀти вахъти. Сунела сроки кибу хӀебай бахъсайкала. Конечно, мурталра вегӀбирхьуси, 10 дус диккали. Улихин сунела срокла кьадарра хӀебай, хӀебай. Чябахъуна се масала. Или ахӀен гьачани цала уста уцили. Гьачани ахбарахъла мягӀла дуга, кевай вайна. Или вай ури ахъамса ути къалпан са урахъти. Хабали, ахъсигъал хӀярамса вачуртизи, санигӀятуни жамигӀян лерсахъи. ولا يتهاون الصانع, ахъ санигӀятла адамли гӀур гӀягӀнигардеш хӀедирукӀар, على وجه, илгъуна гьуйки гӀягӀнигар хӀеврар ахъ, لو عامل به غيره, рахли сунес баралли ахӀенки. Ва царал сунени уциб ца бирмен. Лили санигӀятуни сунела хӀядурачи. Ва сунени царал санигӀятта я уциб, ца гӀяжибси алабариб ахӀен аха, хъуна гъишу. Сай уркӀулхъан га. Сайра санигӀятла адам сай абулихин, примерно, бала ахӀен вайтӀбарибил. Я сунти хӀейгахъу. Или вали хӀед хӀейгахъу секӀал хӀела узилис мами дугуси. Ваналра фулай, гьанна, яра илди, или он секӀути ахӀал, мурхли дурулихин, илди ца тамашала се асар, илди, или он тюрт кидаве вай. ХӀерхунти пикрумлара инсанзи, жура-жура хабар. Или вали хӀера, нуша сегъуна даражаки салахъ. Ца гьал ихти муртаса утӀани диркула адамис, гьанна нуша биша дахъал хабуртлар ихти гӀяхӀти адамтулар гуз дахъал ши гӀяхӀти райбе нана. Яхъунтуса ути дире савар бенахти. А нуша гьанна яла духъунти дуялар, гьаралар жура-жура къуллукъун липли гьала дикки нуша гӀяхӀти хабарра вали хӀябал рахтила, мяхӀкам дурус болтира нушан хабар хӀябала. Хьайла вала хабарли кардуки гьанна сегъун даражалки арали сай адам рахли гӀяхӀти дархли дузахъали. Гьанна Фудайл ибн ГӀияд, Аллагьла уркӀи духъаб санки, гӀяхӀял хъул даражаки ваибил адам сай. Аллагьла Расул صلى الله عليه وسلم гапбарибти цаибил дусла бегӀла дурхъути адамтази, кӀиэсил дусла, сунела замана къаршиикибти гӀелакал дус, ахунти дусмал сай ихти. Гьанна салаф букӀун нуша, салаф, гьудила гӀяхӀти адамти. Идбагла замана масала, цаэси дурхъи, хӀябэс, ахунти сай. Ихини ва сунела дерхӀелизи, لابنه. وهو يغسل دينارا, ахалла динар, монета ахалла, бутӀа сабури сабах. ГӀур ахики се балира чеканить вирехӀели, гьаннала ана яхунтуси машинти агара, гьазунала чеканить вирти адамтуни бара-бара секӀал бархбикахъили чеканить барибилра буруй саби. Ахили сунала сегъунти узуртили жал ахики, гӀянжи хун секӀал лебли, яра ахъу къатвихили хӀебули, ихъ эбес сабуруй саби. Жура-журала ситуация лерга. АхӀелхӀели ахила дерхӀени угара Фудайл ибн ГӀиядла, Аллагь рукьи духъаб чукини, وهو يغسل دينارا, ах динар исули угар. يريد أن يصرفه, арбухили гьанна сдавать вирес дигули угар ахъти инсантази. وينقيه, жагали амъахъули вирцили хахъам угар дерхӀе. حتى لا يزيد وزنه, сестри терахни ахъти гьанки, ахалла мургьала усталгъунти дидикӀуни ки дихи замана, граммтачил се бируси вах, бидакӀила ишисам. Гьанила вегӀ бирцуси сен иш ахъбулуни дирани, жагали амъахъули ахъу, къатӀра кахӀелеслан, их гьанкибирулри укӀарни, ахила бидак имцӀи хӀебахъес. بسبب ذلك ахъу кайбил калун кьацавли. فقال ахъбулуни дудешни укӀар. يا بني, эй дила дерхӀе, укӀар. فعلك هذا. Гьанна хӀуни ил барес дигули, ил севадли хӀу хъяббарукӀули дигӀянкилар сев укӀар, хӀуни иш бири хӀянкили ва. أفضل, дурхъес сев укӀар, من حجتين, кӀинни хӀяжикира. Суннатла хӀяжики орен адам. Жута хӀянкилара суннатла хӀяжики орен адам. Иша тӀа лакъа харжен. Суннатла хӀяжики цайра, суннатла хӀяжики кӀелира. КӀинни суннатла хӀяжикира و20 عمرة, 20 гӀумрар дарил. 20 гӀумрара кӀел хӀяжра, суннатла хӀяжин зекӀ. Ихиким дурхъай саби бири хӀянкили. Вари, левали авал нуша ванбиркуни ахъти гъуду-гъуду далили, ахъти кедуша биисабили. Вари, ахътини сес бажардивикиб, ахъти гьанкидирис. Ихцаду дурхъайс вара ахила даража, сунела узи ил ахӀерли, жагали бахъахъес манда гьанкибирни, ихцаду дурхъайс. КӀел хӀяж вакӀура, 20 сера гӀумра. Нархе, хев ардудеш. وقد أمر الله تعالى, Аллагьу тагӀала хъарбарес вакӀура гӀядлу бирахъес, ихӀсан бирахъес, جميعا, ихти гӀядлура ихӀсанра. Аллагьу тагӀала Кьурайзи ибра ирбиса: بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان, вакӀура Аллагь. Кьурайзи гӀядлукира Аллагь хъарбарес хӀушази, Аллагьла амру саби хӀушази гӀядлу бирахъес, ихӀсан бирахъес. ولا ينبغي للمتدين, дин лебил адамс тишли хӀебрар, أن يقتصر على العدل, гӀядлуйкицун гъантӀес бури хӀебрар. ИхӀсанра бархьибяхъили. Лебалабали гьанна нуша гъай дукӀулан, гӀядлуни се биру? Валлагь, къизи хӀейкахъили урцу гӀядлу бирали. ИхӀсан бирали ахъу дополнительно хайра, гӀяхӀдешуни ирали, ихини кӀур адамла даража лаг-лаг арху. Гьанна ихила хӀекьизи секӀал дарсдарали бара-бара се барахӀли икӀан, нушани баян барахӀли икӀан, гьанна иша аркьа дикили хӀуша аркьа буран иш. Иша букӀри гьандушили далтасуни гьала иргас. Гьанна се сегъуна? Гьанна селизекан? ГӀядлузекан. وتنال رتبة الإحسان بواحد من ستة أمور, ихсанла даражалик ваэс багьандан адам урегал секӀал дарес гӀянса, урегал секӀал дирали, их ихсанла даражаличи ур. Ца ихсанла секӀал кӀвар, المغابنة. Неправильная оценка. Масала, оценить вирусу секӀал вархли ахӀенли, ахъу бихили. Масала, къурушки къуруш бикибхӀели, гьайра дополнительно ахъу бихили. КӀиннила хӀяйнали ахъу биркуси. Ай, хевали, авали, гӀяхӀти адамтуни се бирива, ца ками секӀал ахъу бикили вачурти, гӀязи обороти башахъи, ца ками секӀал бикили. Ил вали, ягӀни, жагали ганзурли, кӀинна хӀяйнали ахъу бикили хевкӀес пайда баряла. КӀиэсин, ва на ихли баянтики гъай дукьяли кана, ша букӀрес рандушти. Цаэс ва на مغابنة, бархьли ахӀенли оценка ахъу бирхьни, ахла примерти ихтики гӀерби гьал дура гъайкӀес. КӀиэсин ва секӀал кӀван, في احتمال الغبن، إن اشترى طعاما من ضعيف. Сай бара-бара, гьанна ца зягӀипил адам лев, гьай ца пакьир адам лев. Ах пакьир, зягӀипил адам балули сай, сунела шила адам сай. Ахини бара-бара бихили декӀли балар, ах ахъу бихибил ахини секӀал, гьалжагасра дилузи, ва ойс теби, хӀу укӀуй балас, ай сунела, ах пакьир сай балули, гӀямалагар сай балули, ах хелой суса. Ахуна секӀал царала бара-бара ца 2 къуруш дургӀели леб царала. Ахъра балуси ахӀен, ца 2 къуруш гӀела царала леб. Улихина ахис гӀяхӀдеш барес багьандан бара-бара ахъу бихили, бихивали рахини, ойсуси ахъили. Гьанна левали ихуна гӀяхӀдеш барили. Ихуна секӀал хӀябла ойсуси. Гьанна ахун журала. ХӀябэси гьанна вар, في استيفاء الديون, ахъти кевлуми лер дали, ахъти кевлуми сунес лугуй замана, гьатӀан ца кьадар, гьари, хӀекелла разивахъав, гӀяхӀбибард, жагала гьалан илхӀуни хӀед ахъти гибти 100-лази жагал гьанкибарибил, их гьар бари нам садакьа ана башули, нам ужура ваиби сабри, заттара хӀебра. Гьанна хӀуни уригъуна бихад дил чар кевлугу гӀял, уригъуна бихад. Ула, ца дархьал адамлира савал, намги 90 ка дуграгал хъули кьяйжу, ца дайхъумти лер, ца пимес. 90 дихатиур. 100-лазир ян 90 дихатиур. Гьайна вала, ахъу дополнительно гӀяхӀдеш барли, ахатӀан ецӀал батвахъес. 90 дихаухъуси. Гьайна вала, ихъуна барес бура. Ихъес ихсан бура, гӀяхӀдеш бура. Гьанна ихъила вара примерти шагар вягӀдусура. Авэс гьанкьура, توفية الدين, гӀур сунени кевла лугухӀели, атбаахъи лугули. Царал адамлизи лугуй сунени кевла бариби сабри, ах атбаахъи бедиб. Ихра гӀяхӀдешуназик. ГӀур ихталики шуэс гьункӀур, أن يقيل من يستقيله, ана рахла вачализи, гьай, вала, вай, хӀяра пашман ура, ну, иш вачалики гьанна хӀуни чарбарад лек вачар, дила нам дигахъерши, дигахъадлузи гьанна чарбара вачам. Ахир ихтияр лебис, чархӀябаэс. Улехина, жагали ули вачар валахъсуна, оттаили условия лебис ихтияр. Улехина, ахти пашман вах. Пашман бехъузи. Я, ма хӀялати арцна бехъу. Хила урегиси, шуясунас. Урегиси он секӀал кӀвар ихсайзи бузахъуй, أن يقصد في معاملته جماعة من الفقراء بالنسيئة, ахти гӀямалагарти, пакьирти ихъунти адамтулис, гьанна хӀеврул вадли заттар хӀевра, или кабихъес бурар. Ма, иши хӀед гӀягӀнибали, иш секӀал ма хӀед, гӀур кабихъес бурар. ГӀур вегӀлара кабихъес важирти хӀейкала, варид лузи хӀяла хасаб вягӀти пикримакӀу, хӀун кабихъес гьанг пикримакӀу. Вот их хӀебарили, гӀяхӀдеш барес бурар. Ихти урегал секӀал, ихтила баянтике, иншаллагь. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت.